पीरू दादा, आपणे सोयाबीन पे सड़ी गया, कोई बक्के तो नी गा? कुण बक्के? जब पीरू है तुम्हारे साथ तो डरने की क्या बात। हाँ, डरू मु तो मारा पप्पा थी कोनी, तो दूसरा थी कई तो डरी जाऊंगा मु। अरे, जब तक है थारे हत्ते पीरू, अगर थाने कोई भी चूं भी कही दे नी, मारो नाम ले जे वा। बेटा, नाम चाले पीरियो, पीरियो। अगर गांव में नाम चाले मारू। हाँ यार, मैं भी नरी जगह हुणू थार नाम। तो फिर, अरे दादा बोले रे दादा मने, गाम रू बच्चू बच्चू डरपे मार ती। पीरू दादा, दाजी आई गया। का रे सोरा, का रे पीरिया, का रे कई कर रो, का रे ऊपरा सड़ी न सोयाबीन वकेर नाके हगरा। हाँ, कोनी दाजी। अरे, मु देखी रो तो कि माइतर सोयाबीन आपणा नरा आला आला लाकी दा ता नी, तो देखी रो के देखां हड़ी तो नी गया माइतर। अरे, वी तो नी हड़े, थे थाणी फिकर करो, निस्से उतरो। नहीं, मकोड़ा नहीं सड़े तो का रे, निस्से उतर नी। ओ दाजी, बोलो मती, मार हत्ते पीरू दादो है। पीरू दादा ती आखू गाम डरपे, हाँ। ये थने अशो मारेगा नी, के थे 10 कदम दूर जाइन पड़ोगा, हाँ। अच्छा, तो यो पीरियो है नी महाकरामती तो। मकोड़ा चुप, चुप, चुप। पीरू दादा, डरवानी बात कोनी, दाजी थारू कई भी नी कर सके। दाजी में कई ताकत है, ई तो दुबला पतला ही, ने तू देख कतरो बड़ो। तो ज मु कहूँ सोरा अतरा लपसोड़ा का वई गया आपणे घर रा, यो पीरियो वगाड़ रो। हेटे उतरी रो, दो कामड़ी री। दाजी, नी उतरांगा मैं निस्से, हाँ। पीरू दादा राज है न्या, थे कई कर सको? अरे थारा पीरू दादा री तो। ओ भाई, गणी अशी दी दी ना दाजी तो। ओ भाई। पीरू दादा, तू के अतराज में रोई दू यार थे? आपणे दाजी थी लड़नू है, तू बहुत ताकतवर है। अरे चुप रे रे, पागल आदमी, कदी रू मार खवाड़ रू बना दाजी कने मने, दिमाग खराब करी दो मारो। निस्से उतर फटाक, सोयाबीन मत वकेर बे, हाँ। पीरू दादा, तू तो केर ती नी डरे नी। अरे, मु तो सब ती डरू, सब मार ती डरे। अरे, नी, नी, सब मार ती नी डरे, मु सब ती डरू, हाँ, के कोई मार ती नी डरे। पर तू तो मने बार। अरे, वो तो मु जो थन कही रो तो वो झूठ थू, सब मजाक थू, मु तो वड़ाया वांटी रो तो, हेटे उतर तू। थे दोई उतरो नी, चलो आओ निस्से। अबार तो मु जाई रो हूँ, ने अबे अगर ऊपरा नगे आई गया मारे, तो दोई रे एक एक कामड़ी मेलूंगा, हाँ। हो, हो दाजी, अबे नी सड़ांगा ऊपरा। अरे यार मकोड़ा, थार में अक्कल कट कोनी यार। का? मैं कई करू है? हैं? कई करू मैं? अबे पागल, मन दाजी हाथी मार खवाड़ी दी न, मैं कई करू, मैं कई करू? कई गरज थी केवा री, मैं थन कई मु दादा हूँ अड़ी रो न कई कोई मन केवे। तू तो मन कह रहो तो के मु तो मार ती सब डरपे है ने, तो तू दाजी डरी गयो ने? अरे वेंडा, वो तो कई दाजी बड़ा है ने, अणती मु अणा री इज्जत करू थोड़ी। ये तो आखू गाम डरपे है मार ती, ठीक है नी? कोई अशु कोनी जो मारे खिलाफ बोल सके। सब डरे है मार ती, सब। का रे पीरिया, नी आई री है थारे हमज में? का रे कई कई रो सोरा न तू, उल्टी पट्टियां पड़ाई रो नी? थार ती गाम डरी जागा, है? कोनी, कोनी दाजी, मु जो कही रो के आपणे है नी दादागिरी नी करनी है, आपणे हम संस्कारी रेणु है, आपणे हम संस्कार है। अरे कोई कोई छोरा रेवे न उनाम संस्कार कड़ भी नी रेवे। आपणे हम बड़ा रो आदर करनो है, संस्कार नी है ना छोरा में जो बड़ा रो आदर नी करे वी। हाँ। का पीरू दादा, तू तो पेला कही रो तो बड़ा लोग भी थार ती डरे ने। ए मारा बाप, अबे चुप वई जा, अतरोक मार खवाड़ेगा और मने। तो तू तो कही रो तो पेला। चुप, एक शब्द नी बोलेगा मुंडा ती। जा वहीं अड़ी खेल जे। तू तो कही रो तो पेला, तू तो कही रो तो पेला। जा, जा ती। जाई रो। ओ भाई, गणी अशी खवाड़ी दी रे मार। ई सोरा नाना नाना सोरा गणा खतरनाक रे रे राम। ओ भाई, राम राम दोस्तों, थाणे घरे भी अशा नाना नाना सोरा वेगा, वी थाणे गणा बखड़ाता वेगा। अन नाना सोरा सक्कर में मु मारे मार खवाड़ी दी, मैं मार खून जरियो वई गयो मौको। वीडियो आऊ लागी वे तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्स्क्राइब करनो मत भूलजो। अबे अणा नाना सोरा हामें कई बात भूली नी कहूंगा।